Intro, intro, in 't West-Vlaams zeggn wuder begunstik, of 'n entree. Yo gasten, me zien d'r were mè 'n nieuwe vlog, hè. 't Zal 'n korte vlog zien, en 't is hier 'n keer 'n rallyspelletje. Mien favoriete spelletje, Dirt Rally, de eerste versie, de beste versie. Ik zit d'r alwere mè mien koptelefoon an, en me goan hier 'n keer in Duutsland rien, hè. 'n Kort KP'tje, dikke leute. Ik goan nog zien mè wa vo 'n auto da me goan rien, mo me goan d'r 't beste van moakn. Hallo, tot seffens in 't spelleke, hè. Me goan d'r 'n keer invliegn, hè. Hopla! Oh, en vo da me d'r invliegn, nie vergeetn vo te liken, te abonneern. Oh, heel de reutemeteut, je kent 't wel, hè. Allee, en geniet van de, ja, zovele minuutn pure rally, hè. Ja, ja, godverdikke. Allee, tot ip 't ende van de vlog, hè. Ja, ja, gasten, me goan d'r hier an begunn, hè. Ja, kiek, da zal hier 'n keer 'n experimentje zien. Ik goan da probeern vo da 'n kleen bitje anders an boord te pakkn. Ik goan dus nu, hè, 't rallyspelleke rien. En toene ook, zoas gezeid, de opname van achteraf ook ippakkn. En ik goan 't toene probeern an mekoar te plakkn, hè, da je gieder toch ook 'n zicht èt van de binnenkant van den auto. Nu goed, swat. Me goan d'r invliegn, hè. Ja, ik weet nie of da 't goa lukkn, me goan da probeern, hè. Jepla. Mo en vaneigens were mè de Subaru Impreza, hè. Je kun 't wel goan peizn. Lievelingsspelleke is lievelingsauto, hè. Go. Hopla. Right six over crest. Caution braking, turn acute left, don't cut. Into turn left four, 250, dip. Oei, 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 oei. Ja, 't is were lange geleen, hè, gasten, je kun 't wel were goan peizn. Turn hairpin right, don't cut, opens. Mo 'k èn ook gin tied vo hele doagn spellekes te speeln, zulle. Mo vo YouTube doen me us best, hè, gasten. And turn right three, don't cut. Into left six long. Hopla. And turn right four. Into turn left four, 80. Crest, 80. Oh. Right six, dip. Left six. Oh, oh, oh. Da liep hier verre verkeerd of, hè, gasten. Brrr. Right six, 80. Caution, jump past junction, 100. Past junction. Jepla. Jump. Caution braking, turn acute right. Hup, mè 'n handfring. En weg, vent. Jepla. Turn hairpin left, don't cut. Oh. 150 through dip. 'n Bitje an de wiede kant. Oh, vele te verre, hè, ja. Turn right one. Mo ja, me zien wel nog 'n kant blok nie, hè. Into turn right one, ditch outside, narrows. 100 through dip and past junction. 100 over crest. 100. Caution, keep left into right five, immediate turn square right, don't cut. Oh, nee, nee, ja, lap. Ja, da wordt hier 'n volgende opname, hè. Man, man, man. Jepla, opname nummer 2. En me goan da probeern, me goan nu mè da ippakkn, oh, swat. Three, two, one, go. Hopla, en nu meugn me nie crashen, hè, Arne. Godverdikke. Right six over crest, caution braking, turn acute left, don't cut. Into turn left four, 250 through dip. Vent, dat is were nie noa mien goeste, hè. Jongens toch, jongens toch, jongens toch. Me kunn 't nie meer, gasten. Me kunn 't nie meer. Turn hairpin right, don't cut, opens. Boah, godverdikke toch. Into left six long. Ja, da trekt er toch beter ip, zeg. Scheef deur den droai. Oei, oei, in 't ges. Da was were 'n mindern vaneigens. Into turn left four, 80, crest, 80. 't Èt d'r een nog gereageerd ip de filmpjes van GTA. Oei, oei, ik goan beter 'n bitje ip 't spel lettn. Van ja, ge kunt 't echt nie, vent. Ja, ja, mo ja, nee, ik kan 't nie, dat is de bedoeling van heel mien spel, mien tiere. Ik vin da juste de klucht, hè, gasten. Jump! Caution braking, turn acute right. Oh, te verre, hè. Man, man, man. Turn hairpin left, don't cut. 150 through dip. Turn right one. Into turn right one, ditch outside, narrows. 100 through dip. Past junction. En hier moeten we weg bluven, hè, want 't was hier in dat stik dat we onze spoiler verloren zien. Man, man, man. 100. 't Gaat lukken, nee, 't gaat lukken, nee. Vroeg genoeg aan de freng, ja. Into right 5, immediate turn square right. Ideaal. Don't cut. Hup, aan de freng. Ah, domme, domme, domme. Dat is hier nie normaal, hè. Turn hairpin left. 80. Jongen, jongen, jongen. Turn hairpin left, don't cut. 80. Turn square right, don't cut. Ja, ja, we zitten hier in een goed stik, hè. Don't cut. Oh. Into turn right 4, half long. 400 past junction. Vulle toeter. And turn right 1, don't cut. Oké, handfreng op. Hupla. And left 5 continues for 80. 100 through dip. Jammer dat ik 't eerste stik zo aan het brielen waren, hè. And crest, 500. Dat is hier vulle sjette weer, hè? Double caution, braking deceptive. Handfrengen. Oh, te vroeg gedraaid. Into turn right 3, don't cut, down. Keep in, rocks on exit. 100. Jepla. Crest 100. We zien er verre, hè. Down. Turn acute left, don't cut. 't Zal wel zijn, ja. Hier zo verkeerd met toen naar de verkeerde kant te draaien. Jongens toch, jongens toch, jongens toch. Hup, over de finish, hè. Non de keugelik. En finish. Hupla. Ja, gasten, nu ga ik hier nog e keer opnieuw doen, hè, restart. En nu ga ik er e keer echt voor gaan, hè. Dat kan toch niet zien, hè, voor dat ik hier overal tegen wat da 'k maar kunnen tegenrien. Non de keugelik. 4, 3, 2, 1, go. Right 6 over crest. Caution braking, turn acute left, don't cut. Into turn left 4, 250 through dip. Turn hairpin right, don't cut, opens. And turn right 3, don't cut. Into left 6 long. And turn right 4. Into turn left 4, 80, crest, 80. Right 6 dip, left 6. Right 6, 80, caution, jump past junction 100. Past junction. Caution, braking, turn acute right. 100. Allee, veel beter, gasten. Turn hairpin left, don't cut. 150 through dip. 'k Moet een beetje stiller zijn, 'k kan toen beter het spel spelen, versta je 't? Into turn right 1, ditch outside, narrows. 100 through dip, past junction. 100 over crest. 100. Caution, keep left. Into right 5, immediate turn square right, don't cut. 80. Turn hairpin left. 80. Turn hairpin left, don't cut. 80. Turn square right, don't cut. Into turn acute left, don't cut. Into turn right 4, half long. 400 past junction. And turn right 1, don't cut. Into turn right 1, don't cut. And left 5 continues for 80. 100 through dip. Right 6. Ja! And crest, 500. Double caution, braking deceptive, turn right 1. Into turn right 3, don't cut, down. Keep in, rocks on exit. 100. Crest 100, down. Turn acute left, don't cut. 100 over crest to finish. Hopla. Hey, gasten, dat was nu echt wel een keer ip mijn limiet, hè. Rapper kan ik dat niet spelen. Kiek, 2.50. Ik vind dat goed gereen van mezelf. J' het dat goed gedaan, Arne. Merci, Arne. Allee, ho. Ja, voilà, zeg, gasten. Dat was hier dus de vlog. Ja, bij dat tweede deel, ho. Het laatste ritje dat ik gedaan heb, heb ik dus wel vergeten voor dat tweede stik ip te pakken en dat bie te plakken. Nu goed, 't is wat. Dat kan gebeuren, bezig toen. Stief wel bedankt alleszins voor te kijken. Ja, vergeet alleszins niet van te liken en te abonneren. Nè, zie mijn schelpan, de ruten en de deur weer. Moe je blutsen zien, kadees. Man, man, man. En hupla, nog e keer. Bon, en tweede. Voilà. Nog een, en tweede. Ja. Nu goed, 't is wat. Tot de naaste keer, gasten. En de naaste keer gaat 't al weer een betere vlog zien van kwaliteit. Stief wel bedankt ook weer voor te kijken naar de, ja, naar de rally à la Arne. Salut, gasten.